Sgrìobh Iain Mac a' Ghobhainn sgeulachd leis an tiotal Dol Dhachaigh, mu dheidhinn rud a thachair anns an dearbh spot a th' ann an seo aig deireadh a' chiad chogaidh. Nise, mura biodh fhios agad air eachdraidh dè thachair, cha dèanadh an sgeulachd ciall sam bith. Agus 's dòcha gum faodainn rudeigin pearsanta a ràdh an seo, far 's e tachartas a bh' ann, thug buaidh cha mhòr air a h-uile baile ann an Eilean Leòdhais agus air cuid de bhailtean anns na Hearadh. Agus bhuail e air tòrr theaghlaichean cuideachd. Ged nach robh mise ann, ged 's dòcha gu saoil sibh gu robh, ach cha robh mise mun cuairt aig an àm aig na thachair seo, ach thug e buaidh air an teaghlach againne cuideachd. Bha bràthair mo sheanar, Calum Màrtainn à Port Mholair, air aon dhen fheadhainn a chaidh a shàbhaladh bhon an tubaist a thachair nuair a chaidh an t-soitheach an Iolaire, no an Iolaire, air na creagan aig Biastan Thuilm. Agus bha fear eile a bha càirdeach dha mo mhàthair, bha mac le piuthar a màthar, balach òg à Seiseadar, Dòmhnall MacAoidh, chaidh esan a bhàthadh anns an dearbh thubaist a th' ann an sin. Nise, bha bràthair mo sheanar air bàsachadh mus do rugadh mise, so cha chuala mi eachdraidh sam bith, ach an dèidh sin bidh e an-còmhnaidh a' toirt smaoin orm nuair a thig mi gu smaoineachadh air an tachartas an seo. Co-dhiù, air ais gun an sgeulachd fhèin. 'S e, tha cogadh a' tighinn a-steach dhan an sgeulachd, ach tha cuideachd cianalas, miann faighinn dhachaigh, fadachd faighinn dhachaigh. Agus aig an fhìor dheireadh, tha tìodhlac a' tighinn a-steach. Uill, tha sgeulachd air a sgrìobhadh fo bheachd aon charactar. 'S tha sinn ga fhaicinn dìreach air a dhol air bòrd an t-soithich tha an dùil a bheir dhachaigh e. Agus tha e a' cuimhneachadh air nithean mu dheidhinn a' chogaidh, 's tha uamhas a' chogaidh a' tighinn a-steach anns na pìosan sin. Ach tha fadachd ga fhaireachdainn gu faigh e dhachaigh, agus chì sinn, tha sin a' tighinn troimhe gu soilleir anns a' chànan a tha e a' cleachdadh cuideachd. Tha facail, tha e gu math cinnteach, dòchasach. Chì mi, fairichidh mi, faodaidh mi, bidh mi. 'S tha sin uabhasach dòchasach. Tha e a' coimhead le iongantas air cuid de rudan, agus tha sin coltach dìreach an aghaidh na h-uabhasan a chunnaic e, mar eisimpleir, nach geal na rionnagan. Agus tha ag innse dhuinn dìreach ann am beagan bhriathran, dìreach cho uabhasach 's a bha an cogadh, agus an dòigh anns a bheil e a' dèanamh sin, 's e duine òg a bh' ann, cha robh ach 22 bliadhna, agus ag ràdh dìreach mar a thug an cogadh òige air falbh bhuaithe, 's gu bheil e a-nis a' faireachdainn nas aosta na athair. Co-dhiù, tha sinn ga fhaicinn an sin, smaoineachadh air ais air a' chogadh, a' coimhead air adhart, tha beagan eagail air, is an aithnich a theaghlach fhèin e, a' chlann aige fhèin, agus ach cuideachd tha fhios aige, tha e cinnteach, cha bhi e fada gum fàs cùisean, gun tèid cùisean ceart gu leòr, is gum bi rudan nàdarrach mar còmhradh làitheil a' dol. Agus tha an sgeulachd a' dol air adhart mar sin, mar gum biodh e air ais 's air adhart, eadar na chunnaic e 's na tha e an dòchas a thachras. Agus tha e cho dòchasach 's a bha e, tha e a' faireachdainn rud, bòrd an t-soithich làidir fodha, agus tha e a' coimhead ri ainm a' bhàta. Agus sin far a bheil sinne a' faighneachd. Tha an duine seo làn dòchais, ach chan eil càil a dh'fhios an tig rud a dh'iarraidh fo theach, agus tha sin, tha an sgeulachd a' crìochnachadh leis na faclan An Iolaire, ann an litrichean mòra air an cur leotha fhèin. Tha sin mar phàirt chumhachdach dhen stoidhle a tha an t-ùghdar a' cleachdadh, far tha fhios againne, le ar, is air an eachdraidh, gur dòcha nach do ràinig e. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an t-ùghdar, gur e teachdaireachd an sgeulachd, gu bheil sinn airson smaoineachadh nach do ràinig e. Ach aig a' cheart àm, chaidh 200 duine, 's feadhainn aca sgioba an t-soithich, chaidh iad às an rathad aig Biastan Thuilm. Ach shàbhail 80. So, tha mi a' smaoineachadh gum faod sinn 's dòcha coimhead ri sin mar nì, uill, 's dòcha nach robh e cho dona dhàsan, ach aig a' cheart àm, chan urrainn dhuinn gun a bhith a' smaoineachadh air an liuthad duine a bha san t-suidheachadh a tha seo. Agus ged nach eil seo anns an sgeulachd, tha rudan a tha fhios againn a-nis fo rannsachaidhean a tha daoine air a dhèanamh. Fhios agad, bha tòrr dhan an fheadhainn a bh' air bòrd, bha tiodhlacan aca a bha iad a' toirt dhachaigh gun teaghlaichean. 'S e oidhche na Bliadhn' Ùir a bh' ann, bha fadachd orra faighinn dhachaigh. Bha daoine ag ullachadh air an son, agus tha fear a tha san sgeulachd, tha e fhèin a' smaoineachadh sin, bha fhios aige gum biodh fàilte chàirdeil roimhe. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil an sgeulachd buadhach dha-rìribh ann a bhith a' toirt dhachaigh oirnn dìreach suidheachadh a bh' ann a thaobh dòchas agus cho luath agus a chaidh sin fodha còmhla ris a' bhàta. Agus air an smaoineachadh sin, tha sinn dìreach an-dràsta, nuair a thàinig sinn seo an-diugh, bha sinn a' faicinn a' bhàt'-aiseig dìreach a' fàgail cala Steòrnabhaigh. 'S bheir sin dhachaigh oirnn dìreach cho faisg 's a bha iad air an dachaigh, 's nach do ràinig iad a-riamh. Mar a tha sinn cleachdte ris le Iain Mac a' Ghobhainn, tha an cànan aige an-còmhnaidh gu math sìmplidh. Chì sinn, tha e a' cleachdadh sentences goirid, 's chan eil càil doirbh anns a' chànan fhèin, ach an dèidh sin, tha tàlant air leth aige airson cànan a chleachdadh ann an dòigh èifeachdach. Tha an-còmhnaidh samhlaidhean, metaphors a' tighinn an àirde, agus tha sin againn anns an fhear seo cuideachd. Mar eisimpleir, chunnaic mi mo chompanaich a' bàsachadh ann an stoirm fala. Agus rud a bha, tha e gu math cumhachdach a thaobh rud a bha e ag ràdh mu dheidhinn gun chaill e òige anns a' chogadh, thug sinn a-mach ar sgoilearachd anns an dorchadas. Ach tha aon rud a bu chaomh leam dìreach a thogail an lùib an sgeulachd a tha seo. Agus 's e sin, tha tòrr neart anns an sgeulachd, tha tòrr làidir ann, agus cha bhithinn airson gun seachnadh daoine gun a bhith ga leughadh, bhuel, tha an teachdaireachd math, ach 's e saighdear cuspair an sgeulachd aig Mac a' Ghobhainn. 'S cha robh aon saighdear air bòrd an t-soithich an Iolaire. 'S e balaich an RNR, seòladairean a bh' oirre gu lèir. Ach leis sin ag ràdh, feumaidh mi ràdh, 's e sgeulachd a th' ann as fhiach a leughadh, dìreach airson toirt dhachaigh oirnn eachdraidh nach bu chòir dhuinn a dhìochuimhneachadh.